Jăk Aê Diê tlâo čô mă anak jăk čang hriăm dôk mbĭt leh anăn lŏ klei čang blŭ anăn kâo čang ƀuh khua pô mtô snei. Mta sa anăn jing kâo čang ƀuh leh anăn phung hriê anăn, knŏng klei đăo leh anăn amâo ôh klei čang ur leh anăn klei čang đuĕ hŏng lăn tnah. Leh hŏng bruă anôk pô čang kơ čar čư̆ siăng pô. Sa mta sa, wê mta dua anăn, leh phung dôk bnei leh kết nối Facebook, phung dôk lăn ala Việt Nam. Si ngă ñu hŏng pô lăn ala ñu mă bruă mbĭt hĕ, hay leh ñu mă bruă mbĭt hŏng phung Aê Diê. Tơdah ñu mă bruă mbĭt hŏng phung lăn ala, ñu jing Aê Diê anăn ai mang ih. Mta dua, mta tlâo, dơ̆ng kơ muh, kơ phung čang kơ lăn ala, đang wăt hriê bnei. Yua kơ ñu thứ nhất klei đăo, thứ hai mâo čang kơ lăn ala, yua anăn ñu tŭ arăng mă krư̆ phung lăn ala ñu bŭ bhĭt, kơ pô ñu dưi mă krư̆, pô mă krư̆ đăo, tôm ta khua pô mtô yang, ai, asip. Črăn ra nil čăk Aê Diê, leh anăn, leh čăk yŏng khua anăn ñu mŭk kâo, bi phung anak čư̆ siăng drei, anak Dega drei, drei mnei, đuĕ pơ čar Siam anei, snăn, ñu đuĕ leh ñu lač, mâo klei bi čar ôh, anei. Leh anăn, ñu lač, knŏng đăo Aê Diê, anei. Anei lač snei. Tơdah drei lač knŏng đăo Aê Diê, knŏng kơ klei đăo yơh. Snăn, si si tla čar, găp mơ̆ng drei, ăt ñu mâo mơh klei đăo. Yơh. Klei đăo anăn jing si si arăng mâo ngă jhat ôh. Tơdah đăo Aê Diê anăn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam anăn. Arăng mâo ngă jhat, ñu mâo dôk, ñu pia dôk, ñu pia klei đăo, mbĭt mbla hŏng dôk na gai, gai gĭt, arăng mâo ngă jhat ôh. Snăn. Yua anăn arăng ƀuh ăt si si klei đăo anăn. Snăn. Yơh. Anăn ñu lač kơ drei hriê bnei, ñu muh, arăng muh čĭn anăn, arăng leh klei arăng ngă jhat. Ngă jhat arăng sa đăo, kăn arăng lač arăng, arăng mâo ngă jhat phung đăo. Črăn. Yơh. Snăn leh anăn, klei, tơdah ñu lač knŏng sa đăo Aê Diê. Leh arăng ngă jhat. Yua leh, hriê bnei ñu lač kơ ngă kơ klei bi čar anei yơh. Leh ngă bi čar. Bi leh jing hriê ñu, ñu lač kơ bi čar, leh kơ bi čar, klei đăo, leh ñu pia klei đăo mơ̆ng klei mâo mrâo jăk anak Dega. Leh, lŏ ri leh sa si, drei ƀuh leh kơ Sơr Kơk ñu djă năm klei kơ anak čư̆ siăng Dega drei, yua klei đăo ñu lač đăo dôk sang Aê Diê Dega. Snăn arăng mă, arăng dôk mŭk, tơña. Ƀu djŏ čan anăn ôh, yua leh, arăng pia Yuăn pia leh anôk ñu pia sa, vì đất đai. Dua là vì tôn giáo và nhân quyền. Yơh. Ñu čiăng mâo klei tăp mđơr. Snăn si dah arăng Yuđa drei anak čư̆ siăng Dega drei, čiăng drei čiăng mâo klei tăp mđơr hŏng Yuăn. Ƀiădah Yuăn ñu lač kơ phung Yuăn. Hă? Ñu lač leh klei đru brei drei kơ anak čư̆ siăng Dega drei. Ƀiădah ñu mâo, hnăk tuč ñu mâo đru brei anak čư̆ siăng Dega drei. Yuăn pia ưu tiên dân tộc. Hnăk tuč ñu puh brei phung Yuăn, phung cộng sản anăn mơ̆ng Hà Nội drei. Ƀuh prăk pŏk, leh čar pŏk, leh čar tăk kơ. Anăn, Dega drei nao drei kăn mâo nao drei kăn ƀuh, ñu kăn brei mơh. Yơh. Tui tiap mă drei. Snăn. Anăn sa si truh wăt anei arăng kơ UN ñu mŭk klei anăn yơh. Tơdah drei lač ăt tơpă hră mâo kơ bi čar, drei soh. Soh. Yơh. Drei soh. Drei ngă kơ anak Dega drei. Yuđa Aê Diê, bruă Aê Diê snăn. Snăn. Anei klei anei. Klei drei Yuăn, hŏng drei, drei mâo mŭt kơ Yuăn ôh. Yơh. Drei mŭt kơ Aê Diê, Aê Diê khăp jih jang mnuih. Yơh. Snăn sa si, mâo mơ̆n Yuăn jhat, mâo mơ̆n Yuăn ñu jăk. Snăn. Tơdah drei lač, ơ, drei bi mŭt kơ Yuăn bi soh. Yơh. Tơdah hĭn, tơdah lač Aê Diê mâo jăk, drei bi mŭt kơ Aê Diê bi soh. Ƀiădah hĭn. Ya ngă, tơdah hriê anei. Tơdah arăng lač, ơ, ih khăp kơ Dega. Drei arăng lač OK. Ƀiădah hĭn kâo amâo khăp kơ đô, ih lač khăp kơ Dega, kâo khăp kơ Aê Diê. Ƀiădah khăp Aê Diê ƀiădah ñu tơpul anei, mŭt ñu tơpul dih. Ñu nao pơpleh, nao pơpleh dih, kâo jing kơ mnuih Dega ñu khăp jih jang ah. Khăp jih jang Aê Diê leh, Aê Diê khăp jih jang. Drei amâo thâo êpul anei, amâo thâo êpul dih ôh. Yơh. Snăn. Ƀiădah êpul Mčam, ƀiădah êpul Duen, ƀiădah êpul Êmut, ƀiădah êpul Čar Kơk, ƀiădah leh hlei êpul ñu. Ih hĭn, drei mâo khăp, ƀiădah drei khăp kơ Dega, khăp jih jang drei. Yơh. Ƀiădah drei jing phung đăo. Ƀiădah ñu lač, rơmuh ñu lač, ih krơ̆ng phung đăo. Ƀiădah ñu lač, ya krư̆ ih krư̆ ih. Phung đăo, krư̆ đăo, rơmuh krư̆ phung đăo. Ih. Ƀiădah krư̆, sĕ si klei, ñu mâo klei nao. Anăn sa hŏ. Ví dụ phung Facebook. Rei hĭn phung Facebook kâo nao tơ sang anei, nao tơ ki. Yơh ƀiă nă kâo, kâo mdơ̆ng jăk ai dê. Kâo thừa hiểu, thừa biết yơh ƀiă. Kâo thâo. Ñu mă thu săk kâo. Yơh ngă ñu čiăng thu. Klei ñu brei. Ƀiădah hlăm công an, ya ñu krư̆ kâo. Êma thŭn. Leh anăn ya ñu dôk, ñu pia sĕ dôk pia kon čĕ, ñu yua gao hŏng kon čĕ, ñu dơ̆ng mơ̆ng dôk thŭn kâo pia hai lăn năm. Leh anăn ñu mâo mdei ah, ñu iêp kơ čiêm nao. Ya. Snăn. Ƀiădah công an ñu cũng hiểu leh, thâo jih leh. Kâo đăo ai dê, ƀiădah kâo mă bruă kơ đi čar, công an ñu thâo. Ñu thâo leh anei. Leh anăn dŭm klei kâo báo cáo, phung kâo ƀuh čar, phung UN, leh anăn tòa đại sứ, tổng lãnh sự quán, wăt phung nô tê ka. Leh anăn hŏ, phung anăn hŏ, kâo báo cáo klei ngă čhat, kyua klei đăo, čiăng mâo klei tăm nơr. Kâo đuĕ, kâo đuĕ anăn, đuĕ nhân quyền anăn. Snăn lĕ, ti phung đei rŏng anăn hĭn, ñu kết nối hŏng phung công an, ñu mâo thâo công an, ƀiădah lý do ñu kết nối. Lý do ñu mă mbĭt hŏng phung Yuăn. Phung Yuăn dôk gah công an cộng sản Việt Nam. Tơdah thâo dah Yuăn dôk anei, tơdah lač, ƀiădah Yuăn dôk hlăm dôk ba čar dôk Tây Nguyên. Tây, ba čar Việt Nam dih. Lý do ñu kơ ñu mâo thâo. Klei blŭ, msĕ si klei lui lač jŏng ah. Ya. Klei blŭ, drei sĭt thâo ƀuh bruă ñu mă. Ƀiădah kâo thâo kral phung công an hiu hŏng kâo, nao pơ sang kâo mă kâo. Leh anăn kâo ƀuh Facebook ñu lĕ, mbĭt mbla hŏng phung công an anei. Snăn leh anăn hĭn, diñu, ñu mâo thâo ôh tŭ anăn. Anăn công an tơdah kâo mtrei mă, ñu sôk mrô phung ñu čar êngao. Ƀiădah Yuăn, ƀiădah đei. Ñu lač, mục đích ih kết nối để làm gì? Anăn ya. Ya. Ih ba ƀĭng găp sa ai. Hŏng ñu lač. Ya. Ƀiădah kâo hriê tinei, kâo dôk tinei, ñu čiăng thu săk kâo thu anei, kâo thu kâo, kâo ƀĭng thu. Ƀiădah mơ̆ng mĕ ñu lač thâo pia, kâo čiăng lač kâo. Ƀiădah, klei hriăm anei kơ công an kâo thâo mơh năm 2013, kâo dôk hriăm dôk kâo ƀăng máy tính anei. Kâo mâo čiăng lač kơ ñu. Ñu lač kơ ñu, ñu lač kơ kâo dlô ñu đuĕ hĭ mă, drei mâo kơ ñu hriăm mơh. Ñu lač ñu ai thâo. Ƀiădah kâo čiăng lač, drei ñu thâo. Ƀiădah, klei ñu thâo anăn. Leh anăn đăm đŭng Facebook, đăm đŭng Facebook anei, đa čri, klei blŭ, bi mưč, tăm găp. Djŏ mơh tơdah ñu phung đăo ñu bi mưč, ñu mưč ah. Ñu mưč djŏ ah ya. Soh. Tui kâo, kâo mĭn lĕ, kâo mĭn lĕ soh ya. Soh. Dôk sĭt snăn. Mưč pô anei, lui pô anei lĕ, khăp pô dih, mưč pô dih lĕ khăp pô dih lĕ. Msĕ si ñu ƀăng đŭng ñu ƀăng Facebook lĕ. Bi blŭ, bi mưč, bi yua ya. Tơdah drei phung đăo, drei mâo snăn anăn jing. Tơdah drei phung mnuih Đêga lĕ mâo jing snăn. Ya. Ai dê lĕ khăp jih jang mnuih. Jih jang mnuih, čiăng ngă jih jang mnuih, wăt mnuih Yuăn đei Mi Prăng đei khăp jih. Ƀiădah mnuih anăn drei mnuih Đêga, đei khăp Đêga, drei ya. Ya. Drei ƀuh lăn bă dengan drei, drei thâo kết nối. Bi anăn drei čŏk ngăn ñu. Drei mâo thâo ôh ñu blŭ ñu wang in. Gơ̆ lač, ñu blŭ, si ñu thâo, ñu kâo, kâo lač hŏ. Tơdah ñu lač, ñu mâo djŏ ƀĭng găp. Kâo mâo djŏ ƀĭng găp, kâo blŭ mâo snăn ya. Kâo bi mâo drei dua, drei hiu, drei tlâo pă. Tơdah bi thương, ih nao ih ruă. Kăt kâo pô mơh ih, kâo ƀă mơh ih. Ƀă. Sa, dua anăn tơdah ih mnah hlô, mnah anăn ih hiu hlô kơ kan, leh anăn ih mă anăn pơmbĭt anăn ya. Ƀiădah ai kâo mâo tlĕ, ƀiădah ih tlĕ.